Borong bi' embu'. Eh, borong bi' tang embu', Bos. Cabbhi kan bârâmpa sakilo? Sakilo. 100.000. 100.000, Pak. Puh, dhâging jâ, dhâging ajâm jâ, ajâm jâ. Ajâm jâ. Ajâm jâ bârâmpa? Kan bârâmpa, kan bârâmpa ajâm jâ? Ajâm jâ 40. Dah, ajâm jâ makin pasar, pasar 40. Bilâ pasa'an? Sakilo. Oh, pasa'an, guys, berarti, guys. Ini sudah pangakan rèng alako, Ibu, pangakan rèng alako, Ibu. Ih, pangakan, pangakan. Pangakan. Ih, borong bi'. Hah? Apana? TF. Ini TF, bânnè TF. Maèn di, mun tang embu' ta' andi' bi', andi' rekening kakè, Bang? Andi', andi', andi'. Ya, andi'. Enggak masuk. Embu', embu' sè kang aborongan, sakejjhâ' maèn TF. Borong, borong, borong. Enten di mana? Oh, yang korek print ya. Kare pirine kuwi. Ini, ini jatah rokok, ini. Ini. Iya, Ibu nih, borong. Ini, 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 ini. Lu kaki depan ka kon anu rowa kuwi. Ayo, di kana, ayo. Di kana. Kabâlâ kan misalnya. Kok pingsan pernah berumah, belum kalau kok menyala diri. Nah, jadi belum kalau diri. TF apa aja nemmo? Satu, dua, di dulu. Hasilnya mau. Guys, dharma, guys. Kita marè, guys. Guys, sudah dâteng konjhângan, guys. Sepi biji, guys. Nah. Sapa netizen, guys? Mun pas ka engko', guys, kuat terus. Ngoca'. Mun masih ke biji kangko', gua. Todusen, guys. Uh, 305 kana. Embu' aborong 300.000. Uh, keramik aja. Keramik dinding. Ini ta' padâ bendher. Oh, ta' mèlo ko' kana. Asing nggak lewat tadi. Ta' mèlo beri sapotè. Uh, jâman. Apaan, Man? Mani nutu makè borongan ngakan nyaman, Bos. Ih, pelat. Ambu, Bang, ghâllu, Bang, ngakan, Bang. Makan dulu turun, Bang. Siap, siap, wis. Maklowar nasè'. Ngakan, yuk, ngakan, yuk, dina, yuk. Mun ta' ngakan, kita beli lagi bi' ko'. Ngakan ghâllu. Apolong. Ngakan ghâllu. Dina makè marè. Argâi. Saya, Bi. Argâi embu'. Hah? Iya, Bang. Embu' la kardi pulamba. Mun ta' pulamba mun tamoy yang membi embu'. Mun ta' ngakan dan kalambin. Sapa, Boy? Takon bulâ karena ya. Apa, Salman? Wis, ya, betul lagi, Man. Iya, Bim. Ngakan ko' ghâllu. Oke, oke. Rokok murah. 105. Iya, Pi. 100, Pi, Pi, 105. Apa, 305? 305. Kudu polisi, ibu-ibu sih. Dina makè la, makè borongan makan, Bos, mending nak benar, Bos, dengan laku, Bos. Harus asisten embu'. Apa, cuma samiliar lebbi jâ, kakè. Iya. Sa-M lebbi, kakè. Iya, iya. Nak, nak, mendaya. Bagi ta' mahar juga. Coba si, bârâmpa pula bârâmpa sini? Tanya, Bang, bârâmpa, Bang? Tello ratos bârâmpa, Bang? 380 juta. Itu lu ngakan ghâllu. Apa, cok? Apa, cok, kalau dapur, cok, lah? Mun embu', mun ta' ada ngakan, paksa embu' aja. Langganan, Bu'. Yang cek takon ka otangnga. Iya. Cok kasan, cok kasan, mau nih arep hampir. Gelle', doan. Pancen teng dengo, Den. Pancen dengo, Den. Oh, kok. Hantu. Hantu. Intin rati muna kena adina. Mui ngakan kuli budu jawa makan. Olar. Itu jagung, jagung tuh jagung. Itu jagung. Kita dâteng kana. Itu apa namanya tuh? Tuh apa itu? Dulo Sampang tuh. Apo? Kita berarti nggak bisa. Pagar kita marè keramik ke. Apa sih kan? Bi' embu' borong ngetok boleh sekali. Iya, kala. Iya. La torot, Bu', lereng jur-jujur. Ya, pakai bekapi, kala. 325. 325, Bu'. Masya Allah. Artinya ke harga. Cek aning, aning ro borong ngetok, guys. Eh, ro borong. Tapi kapan borong tanyaaghi harga netok. Wis marè borong. Eh, Bu', bagi sapa juko' kalau saya borong? Oh, ada Ustaz Wahdi. Ini bagi. Oh, bagi asistenna. Ollè juko' ke di embu' rot. Iya, jangan ada betul. Bener ya. Ollè juko' di embu' kakè. Iya, jangan ada betul. Betul. Ah, Ustaz Wahdi keuangan apa nih lebbi mellèaghi? Kanan salake'. Mellèaghi gitu aja. Mun rowa borong. Mun rowa borong. Lèbur borong kana. Noron ka embu' engko', guys, suka berbagi, guys. Engko' rèkèng noron ka embu'. Senneng ari, apa mèrèng pèrèng jâ kana? Puh, berlampun kana. Mar toron, Bang, sè ngakan 'llu, Bang. Bulampun jâ makin bânnya'.